Ira, ede hido loko kue. Eh, Bos Jaya. Babau? Mbei ja piti, Bos, mada watip ngaha ke. Wati wara piti di mbeiku dou ma tenggo ro wale nahu ke, Klose. Mai ra Bos Jaya e. Wati wara na. Ede da oren si Bos e, mbei di ita piti re, sura di weli kai ngaha pa. Tisi wara piti re Bos e, mbei pa rongko ni, ngonco asa ku mada ke Bos e. Tiwara rongko rau. Nggomi ngenam nahu di ma hanta salon orhen, tiwara ma mai rau. Ra maruk mada Bos e. Wa'ura bade nais reni lao karawi, ma lao bolak saboha-boha ai. Nggomi ke bune da mpoi kai pitim, narkoba ncau setiap ama ngadi. Biasa Bos, menikmati hidup. Lain menikmati hidup, fou rero si ba polisi. Bos e. Wa'ura bade miskin, narkoba kantuwu, sampula. Hai, Bos kele. Dunia e. Hido loko kam na'e, aka cowa le ku rau kai piti ke. Rika e, eh, Rika. Ma lao kaiku? Kane'e lao weli salome ku. Bune haba? Taho mpa ni. Eda nahu ke, nggomi Rika e ma wa'ur gaga bune dou Cina. Ngaha mabu ade nahu di nggomi wali re, arie. Terima kasih. Au gaga ngana rifa nggomi honggo re ari, tiwara ma lai ai ambe di diki kai sahe si. Ne'e ba nahu ke arie, ndai re campo wali ni. Nahu ke kane'e ra hubungan serius labo nggomi re, kane'e ra nika poda labo nggomi arie. Wati du tenggo ku nahu jomblo ke. Ndake ku Rika e, bantu jap nahu arie, hido loko ku nahu ke. Tiwara piti ku mada sa'e, ngoa ba Bos Jaya ita wati wa'um lao hanta orhen. Ita re mone daju, na mpoi pa pitim sa'e, di hinti kaim narkoba ita re, ngoa ba Bos Jaya mada. Ede iha Bos Jaya kam na'e fitnah re. Tiwara piti rau di mbei ku ita. Be ku lao kaina piti ra lao rawa labo Bos Jaya re ndoke, da wara kai pitimu? Au si bade ba ita sa'e, na ne'e mpoi, na ne'e wati, na ne'e moda ke, ede urusan mada. Mangara na ne'e angi re Rika e, harus cua bantu angi. One ndai ku kasusa walipu bantu kaiku ita. Wajo ra Rika e, eda si ba nahu nggomi ma rawa ese panggung, tiloa da boe bo'om nahu lao panggung-panggung re.